Је бу кӧрӧр. Бу јердиҥ ады дезе Süd Shopping Center. Вот. Баштапкы кӱн Австрия ӱзе ачылган коронавирустаҥ, кӧрӧр. Бу дезе ӱзе парковочный паркинг. Ӱзе шалхалар не улус. Анчада ла ӱй улус, башка-башка билелер, камык улус дезе магазиндерге келип, јеткилеп келген. Кӧрӧр, ӱзе машиналар бадышпай јат не. Нези кайкамчылу не, кӧргӱзип берейин. Бу мында дезе мындый Reihe 1 деп кӧргӱскен бу мында не. Кӧрдӧр бӧ, бу мындый столмо бу мында не. И ондо мында бичип койгон канча кире бош, свободный парковочный местолор бар не. Кӧрӧр. Эм тургуза алты јер бар машинаныҥ не. Оноҥ улам ӱзе мында садуныҥ јеринде келзе, улус дезе јалы јогынаҥ машиналарын тургузар аргалу. Мен база ары-бери мында магазиндеп келгем, оноҥ кӧргӱзерим база не солун бар деп. База бир катап айдып јадырым, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр, видеоны кӧргӧн кийин, ондо колокольчик бар, подписываться эдигер, оноҥ соҥ мындый лайктар тургузар, јаан сабарларды ӧрӧ. Нениҥ улам, мен јартап берейин. Канча кире кӧп кӧрдӱрген, ончо кире кӧп YouTube кӧргӱзер не ӧскӧ улуска. Айладар ба? Јакшы јӱрӱгер.